قصدي باش يوقع عليه، يتصل عليه مرة واحدة. هذه بس على البيانات، إيه. هذه رقم مزدوج، رقم واحد اللي يستعجلنا فيه. محمد، كرسي بالله. ما عليه، ما عليه. لا، بندخله في المنظومة يا دكتور. معليش. معليش. إيه، ابدأ. خلينا نبدأ. إيه. شوي، شوي. طيب، حاضر. أيوة. هنا بشوي بس. لا، في مشكلة. في مشكلة. يا أخوي، تعال. يرحم والديك، تعال. أنا نطلع لنا منديل ونطلع لنا، خلوني. خلوه، خلوه يا جماعة، معليش، زي ما قلت لك، ليش الرجال؟ ما فيها داعي. محمد، تفضل. تمام.